Jing ñu anai anŭn ñu đĭ anŭn họp pơ anŭn kông tơi anai. Pô, tơlơi anŭn sang prong pih lŏn čar yơh. Jing dŏ tơlơi anŭn dŏ họp anŭn. Jing anŭn ñu brơi kơ mơ̆ng ră anai. Jing anŭn yơh kơ ră tơlơi kăn ƀing ñu dŏ ta čang mơ̆ng tơluk lĕ mă bruă mơ̆ng lŏn čar anŭn ta. Čang đĭ anŭn pơdah. Čang lĕ ngai mơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Čang lĕ ngai čang hmâo lŏn čar anŭn ta. Anŭn yơh jing tơlơi anŭn čang kông tơi pơtlaih wơ̆t abih bang mơ̆ng čang hmâo khua ta pô. Čang hmâo lŏn čar ta pô. Yua anŭn yơh, ơi khua ta lĕ čang ta gĕt ta mă mơ̆ng tơlơi soh ƀing Yuan klin. Brơi đĭ pơ gơñu. Gơñu anŭn jing lĕ kơ ñu nao kơ Washington ta či pơ kông tơi dơ̆ng. Jing lĕ ñu brơi đĭ dơ̆ng. Jing lĕ ñu nao pơdah abih bang. Anai anŭn jing lĕ mơ̆n tơlơi kơ pơdah lĕ ƀing gih dơ̆ng. Čang gih ĕp lĕ, ñen lĕ ơi khua ta mơčăm. Jing ñu nao pơ kông tơi anŭn. Anai anŭn nao djŏp čar yơh, nao pơ anŭn. Ih si tơlơi kơ khôi mơ̆n ñu, yua đĭ anŭn kông tơi dih yơh. Yua kông tơi anai pơ kông tơi. Djŏp čar nao sa čô, dua čô, sa čô, dua čô, dua čô yơh. Jing abih bang čar anŭn tơtum mơ̆ng ră anai yơh. Anŭn, Yuan lĕ anŭn, ngày 2 tháng 2 anai. 2023 anai. Anŭn yơh jing tơi. Jing anai kơ pơdah anai kơ brơi jing tơi ta ĕp. Anŭn, ñu nao pơ kông tơi anŭn. Anai yơh pô sang anŭn, kông tơi yơh anai. Sang prong anai. Anai ñu nao, ñu nao pơdah anŭn pơ dŏm anŭn tơjuă anŭn sat anŭn. Djŏp jang anŭn čar anŭn lĕ hmâo đĭ pơ anŭn pơdah đĭ. Anŭn ƀơi anŭn nao pơdah anŭn. Anŭn ơi khua nao pơdah anŭn. Anŭn yơh kơ brơi anŭn, anŭn ta ĕp. Anŭn yơh ta ƀuh lĕ. Jing tơlơi ơi khua ta ñu nao pơ kông tơi. Jing abih bang ta ƀuh lĕ. Tơlơi mă bruă anai. Anŭn yơh jing ñu tơtă lĕ kơ ƀing ta anai čang ta mă mơ̆ng tơlơi soh Yuan. Yuan lĕ anŭn thông tin anai. Mă thông tin anŭn. Arăng teh thâo, arăng tơjuă ngă sat mơ̆ng tơlơi đaŏ thâo. Hoặc là arăng đĭ brơi ta đaŏ, hoặc là hmua ta arăng ui. Arăng tŭ hơi klĕ, hoặc là ƀuôn ta arăng ui. Anŭn anŭn lĕ. Abih bang kơ ta anŭn. Ngă sa pran jua. Jing anŭn ta ƀuh lĕ, pơdah wơ̆t kơ jing dơi ta. Anŭn yơh jing lĕ ta mă wơ̆t tơlơi soh Yuan anŭn. Jing ta lĕ, Yuan lĕ mă wơ̆t thông tin anŭn. Thông tin anŭn pô yom anŭn ta pơdah pơ kông tơi anai ñu đĭ anŭn gih ƀuh lĕ, pơ kông tơi Hoa Kỳ. Anŭn abih bang ta, kơ mơ̆ng anai ta, anai abih bang jing dơi ta, mă kơ kơƀah mơ̆n tơlơi ră ruai. Jing ƀơi anai, jing hmâo mơ̆n tơlơi anŭn abih bang ta ƀuh lĕ. Ƀơi bruă anai jing khŏm pơgop pơ pran jua, ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin, tơjuă ngă sat ta anŭn. Brơi ơi khua ta mơčăm, ơi khua ta mơčăm ñu dŏ pơ Hoa Kỳ anŭn. Anai gih ƀuh lĕ, ñu họp sang prong anai, anai sang prong.